Kopimu kari ma, kan? Alah, rena mo. Ah, orang TikTok. Kopimu kari ma, men? Hah? Kenapa, Cek? Hah? Kenapa? Kenapa? Kenapa yang kena sebelah, men? Kau kari, kau kagak kari, Bang. Bit, Bang. Ora iyo. Jadi kari. Mio. Utang mangi. Kenapa kau sebelah, Cek? Kari kau, Bang, men? Pario, Bang. Utang ini, Bang. Kuning mo anakmu sebelah, men. Ah, sana pura gak jelas sama siapa. Anak telok mang pegonen, anak telok mang pegonen, anak telok mang pegonen. Imo, Pak, si Bawoni. Imo, Pak, si Bawoni. Imo, Pak, si Bawoni. Anak telok mang pegonen. Si Bawoni.